Dispela em wanpela taro gaden, na ol taro ia i redi long dikim. Taro em wanpela gutpela kaikai long komuniti bilong yumi, we yumi save planim long kaikai. Sampela taim yumi planim taro long salim na painim liklik moni. Na tu, yumi save yusim taro long pasin kastom olsem wokim mumu o baim meri. Dispela em wanpela bilong ol taro bihain long mipela i bin dikim. Sapos yu man o meri husat i save planim taro, bai yu save long wanem samting i bin kamapim dispela hol long taro. I gat ol liklik binatang i save kaikai taro olsem. Long tok Inglis, ol i kolim dispela binatang taro beetle. I gat 19-pela kain binatang insait long kantri bilong yumi, tasol sevenpela bilong ol i save bagarapim taro. Ol i ken kaikai taro i go klostu long kru bilong kaikai, na dispela i ken kilim taro. Mep ia i soim ol provins bilong PNG we taro i save gro. Na dispela mep i soim ol ples we ol dispela sevenpela strongpela binatang bilong taro i stap long en. Planti ol fama long ples i les long planim taro na ol i lukluk long ol narapela kaikai long planim. Ol i ting olsem, sapos ol planim taro, hatwok bilong ol bai i lus long maus bilong dispela liklik binatang. Dispela hevi i bin stap wantaim ol pipel long longpela taim, na i no bin gat wanpela gutpela we long daunim ol dispela binatang. Planti wok risets o wok painimaut long daunim dispela hevi tu i bin lus nating long planti yia. Tasol nau i gat wanpela rot long stopim dispela birua. Namel long yia 2002 na 2006, ol saintis bilong NARI insait long PNG na ol woklain bilong Secretariat bilong Pacific Community long Fiji i painimaut wanpela nupela rot long kilim indai binatang bilong taro. Today, we'll release a new research innovation for the control of taro beetle. This insect pest is the most serious constraint to taro production in the Pacific region. The new technology will enable the production of good quality taro throughout the Pacific for both food and export markets. Wok painimaut bilong dispela nupela rot i bin kam long gutpela tingting na sapot bilong wanpela risets senta long Australia, ol i kolim Australian Centre for International Agricultural Research. Dispela nupela rot bilong daunim hevi bilong taro beetle em tupela kain marasin. Nem bilong dispela tupela marasin em Bifenthrin na Mustang. Narapela nem bilong Mustang em Confidor. Ol didiman stua long PNG i salim dispela tupela marasin, na bai yu painim ol long ol 1 lita kontena insait long wan wan paket olsem dispela yu lukim long piksa. Insait long wan wan kontrol paket i gat ol dispela samting. Wanpela liklik kap bilong skelim marasin, tupela han glav long werim long han, na wanpela toksave pepa long hau yu ken skelim, miksim na putim marasin long taro. Yu tu mas painim wanpela baket bilong miksim dispela marasin wantaim wara. Na narapela samting em, i mas i gat ovarol bilong karamapim bodi na gambut bai yu ken werim long lek. Dispela em ol impoten samting yu mas i gat long miksim marasin na yusim. Sapos yu laik planim bikpela hap taro, i gat ol bikpela kontena marasin i stap long ol didiman stua. Taim yu gat olgeta samting long wok wantaim, yu mas ritim na save gut long toktok bilong marasin i stap long pepa o kontena. Yu mas bihainim olgeta toktok i stap taim yu wok wantaim marasin. Hamaspela marasin yu miksim bai dipen long hamas taro yu laik planim. Bai mi givim wanpela eksampel long yu. Sapos yu planim 10-pela stik taro, yu ken skelim 2.5 mililita Bifenthrin na miksim wantaim 1 lita wara. Na sapos yu laik yusim Mustang, yu ken skelim 5 mililita na miksim wantaim 1 lita wara. Putim wara i go pas insait long baket, na bihain yu mas putim marasin. Nau, yu kisim wanpela stik na miksim wara olsem. Bai yu lukim olsem kala bilong wara bai i senis na kamap olsem susu wara o milk. Marasin yu lukim i redi nau long yu putim long taro. Pulmapim dispela miks inap long 100 mililita mak long kap bilong skelim marasin, na kapsaitim i go klostu long taro, olsem dispela piksa i soim. Yu mas putim olgeta na raunim as bilong taro. Bai yu inap long planim 10-pela taro wantaim dispela 1 lita miks bilong marasin na wara. Na sapos yu gat moa taro long planim, yu ken skelim moa marasin long mak bilong taro. Long planti hap insait long PNG, taro i save kisim 6-pela mun long redi. Long kain hap, yu mas putim marasin long taro tupela taim. Namba wan taim em taim yu planim taro, na bihain yu ken putim marasin gen long 3-pela mun i go pinis. Sapos taro long hap bilong yu i save kisim 9-pela mun long gro, yu bai putim marasin tripela taim. Na sapos taro i kisim 4-pela mun long gro, bai yu putim marasin wanpela taim tasol, em long taim yu planim taro. Wanpela 1 lita bifenthrin yu ken yusim long planim 2000 taro, na wanpela 1 lita Mustang yu inap long planim 1000 taro. This package of Mustang cost 80 kina 90 at Chemica in Lae. Prais bilong marasin i no bikpela tumas, taim yu skelim wantaim moni yu inap long mekim, sapos yu laik planim taro bilong salim. Wanpela impoten samting em yu mas senisim marasin, sapos yu laik yusim seim hap graun long planim taro planti taim. Bilong wanem, binatang bai sampela taim stap yet long graun na kaikai taro bilong yu. So i gutpela yu yusim bifenthrin long tupela taim yu planim taro, na bihain yu senis i go yusim Mustang. Strong bilong dispela tupela marasin bai i stap long graun na kilim binatang inap long 3 i go 4-pela mun. Wok painimaut bilong ol saveman i soim olsem marasin i no save stap long taro taim yu kamautim. So em i gutpela long yu i kaikai. I gutpela tu long yu planim taro long taim bilong san. Bikos long taim bilong ren, renwara bai wasim na rausim marasin long graun. Long sampela ples, ol manmeri i save kaikai lip bilong taro. Sapos yu save kaikai lip bilong taro, yu mas wet inap taro i redi. Yu mas bihainim gut ol toktok i stap long pepa na beksait bilong kontena taim yu wok wantaim taro. I tambu long yu kaikai, dring o smok taim yu miksim o putim marasin long graun. Ol marasin na samting bilong wok i mas stap long wanpela hait ples tasol. No ken putim klostu long ol pikinini, ples bilong dring wara, o ol lapun man na meri na ol animal. I tambu tru long yu yusim emti kontena bilong marasin long pulmapim wara bilong dring. Olgeta emti kontena na arapela samting bilong marasin we yu i no nidim mas i go long rabis bin o yu dikim graun na planim olgeta gut. Bihain long yu wok pinis wantaim marasin, wasim gut han bilong yu. Sapos yu pilim sik, yu mas lukim dokta kwiktaim. I gat ol liklik buk na pepa ol saintis i bin raitim bilong yu inap kisim moa save. Dispela yu ken painim long ol stesen bilong NARI na ol DPI klostu long yu. Dispela marasin i soim gutpela rot na pasin bilong daunim hevi bilong taro beetle, na tu dispela i givim planti fama wanpela gutpela sans long ol i ken planim moa gutpela taro long kaikai, salim long maket, na tu ol i ken salim i go long ol narapela kantri.